Cha'lex, jatva'l ex va ni ilon chan o' tu canal 36. Va'l kuchiib' chan, at chan ve't o' sek'atza unpajte tu tuuleb'al u qaq'one', va tuuleb'al unq'a txumb'al va toq qaq'cha ootziloj. Vunb'ii in Kat, ni vaq'onvu tu jejleb'al yolb'al K'uy Kumam Ixil tu jatxb'al tib' b'ey va tu Pulay va ni tzaa tzitza' tu tenam K'usal. Cheel tuk yolonoj o', vitz'in vatzik, va ti' ma'l u txumb'al va ni qaq' ootziloj, va kam ni qulb'e u kutxutx tx'ava', u tx'ava' ch'o'sti' unpajte va atkat o', isleelkat o', va ni choq'on o' unpajte. As cheel at ma'l qitz'in qatzik sukuk'atz va ootzimal aak seta'n, at ex ye'le. Tuk tal aak ib'ii, as mot at umaj tijle'm aak unpajte va tu tenam K'usal, as la jaq'an u ch'ich'e' ti'. Ni vaq' ma'l nimal ek'u'l, kumol, jatva'l ex ni sajin o', ni ab'in o' tu val u muk'ul tza'. Unya', a' unb'ii Unya' tu kuyolb'al intzima. Unchee', ni vaq' ma'l nimal ek'u'l tan va'l tachavan sayolon texo'l ti' val u loq'ola kutxutx tx'ava'. Jatva'le' unq'a kame' va ni aq'on kutiichajil, as ni lochon u tx'ava'e' unpajte uva' la atini, sauch aala chan sqe. B'axa yol utz saval sete, echa' kam ech u qilb'et u vatz amlika tx'ava'. Aatz u vatz amlika tx'ava' tzi' utz, aya' va'l ni tale' saatin tatin kuvatz. Vet ul o' vatz u amlika tx'ava' tza' utz, ni tx'ajmi, ni q'iie', ni kuchikon sivatz, ni kub'an chit u jank'il va'l tzi' paal kub'an tu u vatz amlika tx'ava'. Ta'n kuen tan ye' ni tok tu kuvi'. As aatz u loq'ola kutxutx tx'ava' tzi' utz, aya' va'l ni tal q'u q'esla chaj aanima, q'u kutxutx kub'aal, as o' k'am q'ii, k'am saj, chia ni yolonka. Paal koxh kuk'ame', pek atil o' saqale', ye' ni tok tu kuvi'. As ech u tok u yol va'l tzi' ni yolonka, as paal kuk'am u vatz amlika tx'ava'. Echa' u tilb'ele', kam ech qilb'eta', saqilb'e utz, unchee', ta'n kuen tan aas tek cheel ni yolonka utz, ye' chit tek ni tilb'ele'. Tan ni male'n kumol ye'xhkam tek ni tilb'e kam va'l b'anel tu u vatz amlika tx'ava', ech kala ye' koxh tatin kuvatz. Ni tek tel u loq'ola u kutxutx tx'ava', ni tek tel u loq'ola tuch' u kutxutx. Pek ta'n texh ni qale' tx'ava' utz, unchee', a' te kuenta ni kutz'ejxu ti', ye' tek ni kutx'ol tilb'el u vatz amlika tx'ava', ni yolonka. Aya'l unq'a txumb'ale' b'a va ni qa'el ootzinoj sete, va tz'ajinal b'a ti' u kutiichajile'. As a'l chit b'a'n b'a la kuxo'ni, la max qile', tan a'e' tan iyik'insan o', a'e' ni aq'on naj kuyik'il b'a tu u kuchi'ole', ve nu kuxaan stuk', as at kutiichajil unpajte stuk', as ni tx'eb'k'ulocha ve't o' tu uma't q'ii. As ta'ntiixh sete. Kayil o' ni chemon u paleb'em.